भाई साहब, एकदम सही साट बात की रियो हूँ तमारे। हमारा पूर्वज ना एक मुहावरो छोड़ी गया है कि दूर का ढोल बहुत सुहावना। पर बात एकदम 100 टक्का सही साट है कि दूर का ढोल सुहावना है, पास का ढोल सुहावना नी है, म्हारा प्यारा दोस्त ना। बात आज की नहीं है, बात सन 2008, 9, 10 की है। मन में बहुत हुजूम मच्यो थो, बहुत हुजूम मच्यो थो मन में कि एक कार ल्यावा यार, एक कार ल्यावा यार, चलाएंगा, लोग हुण के तीरथ कराएंगा, कोई के पावणे में जाणो होगो तो जाएंगा, कोई का मर्या गर्या में ली जाएंगा, अन ब्याव ना में ली जाएंगा, बारात ली जाएंगा, लाड़ा के ली जाएंगा, पैसा कमाएंगा, गुलाब जामुन खाएंगा, किस्त भर दांगा, गाड़ी फ्री हुई जाएगी। लोग कहेगा, "उका कने कार है।" अपना कने लोग हुण आएगा, "यार, म्हारा छोरा की बारात ले चल जे।" 4 महीना पहला से एडवांस पैसा ली लांगा, खाता में पटकी दांगा, किस्त अपना आप कटी जाया करेगी। कोई का पावणा में ली जाणो होगो तो चली जाएंगा। हैं? मजा में किरायो को किरायो कमाएंगा, अने खूब माल पानी मचकाएंगा। असा मीठा सपना देखी, असा मीठा सपना देखी, अन गयो तो रुक्मणी मोटर्स पर से एक अल्टो फाइनेंस करई लायो। उना टाइम पर अल्टो को बहुत क्रेज थो भैया। आज की तारीख में क्रेटा है कि नहीं, क्रेटा, असो जद उना टाइम पर अल्टो को क्रेज थो। घरवाला ना यहाँ आयो तो म्हा पापा ने हेड़ी लटकार, "पैसा ही नहीं अपना कने, अपने काम कितरा पड़्या न, तू यहाँ कार ले आयो।" तो मैंने क्यो, पापा उनके भी लिया घापा में। अपना अपनी बात मनवानी होय कोई से, तो अपन कैसा घापा में ल्या या कोई, या ज दी बत्ती। मैंने क्यो, "पापा, थोड़ा दिन तम 2 साल रुकियो, म्हारी पीठ ठोकोगा, दो तीन गाड़ी और ल्याएंगा अपन।" के, "कसा ले आएंगा रे?" तो मैंने क्यो कि "असा ले आएंगा, लोग हुण के पावणे में ली जाएंगा, कोई का रिश्तेदार, कोई राते बिराते मरी जाएगा, तो इन म्हारे हाथ पे कूचेगा, अन हूँ नहीं मिलूंगा, तमारे केगा दादा, तमारा भी हाथ पे कूची देगा। असो नी है, अन के दादा इंदर के जल्दी बुलई दो यार, ना अपना फलाना रिश्तेदारी में अपना जानो पड़ेगो यार।" म्हारी दलील ना सुनी के अन पापा का भी विश्वास हुई गयो कि छोरो जिना हिसाब से बात करी रियो है, उना हिसाब से यो किस्त भरी देगो। पर म्हारा पापा अलग टाइप का है। वी लोग हुण का पापा से, नरा का पापा ना कईं काम नी करने दे। बच्चा का पाँव में बेड़ी डाल दे, "अरे, अरे, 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 यो मत कर जे।" पर म्हारा पापा, शुरू से उनको नेचर अलग है। "ए छोरा, कर ले, थारा मन में है तो। पर एक बात याद रख जे, कोई किस्त मांगने या और कोई आदमी म्हारा घर नी आनो चाहिए कि यो इंदर म्हारा पैसा नी दी रियो। जब तक किस्त भराए, जब तक चलाए, जब तक चले, जब तक चला जे, अन जिन दन नी चले, उन दन इने 12 का भाव में बेच्या जे का। हाँ, पर कोई किस्त मांगना घर नी आनो चाहिए। अन थारो मन है तो असो करीन देखी ले।" अब दादा, हूँ पेला गिराक की तलाश में, वी चील ना रहती नी, वी चील ना यूँ यूँ देखती शिकार की तलाश में, असो हूँ म्हारा शिकार की तलाश में। अने आयो एक भैया का यहाँ एक जगह ब्याव, ने हूँ रोज उका सामने न्यू जाऊँ। अने म्हने क्यो कई, तो उनने क्यो, "हाँ यार, बारात ली चलने के लिए थारी गाड़ी करना, लाड़ा के तू ले चल जे, ने हूँ तो बंदो तो चाहिए रियो।" तो म्हने क्यो, "बिल्कुल, लाड़ा के टाइम टेबल से लगई दांगा और आप तो बिल्कुल बेफिक्र रहो।" अने दादा ने तारीख लिखाई दी कि इतनी तारीख याद रख जे। म्हने क्यो, "दा, कई पैसा ऐसा?" "अरे दी दांगा पैसा, उन दन ही दी दांगा।" तो म्हने क्यो, "चलो पेलो गिराक है भैया, आज नी उन दन दी देगा, दी तो देगा।" अब भैया जस तस बाद में कई हुओ, बीच में दूसरी भी बुकिंग ना कर ली म्हने। उना पेला मुहूर्त वाला बारात को दन आई गयो, तो बारात न्या से जाए लगभग 5, 5:30 बजे का आसपास, ने हूँ दुकान पे, अपनी तैयारी उना हिसाब से थी कि 5, 5:30 बजे अपन चली चलांगा ने। वो लाड़ो ने उका जीजाजी 2 बजे से फोन लगाया रे, "कहाँ है यार, तम आओ जल्दी, लेट हुई जाएगा।" तो म्हने क्यो, "दादा, जब बारात चलेगी 5 बजे, 2 बजे का बुलईन कई करोगा?" "अरे तम आओ यार, अरे तम आओ यार।" तो 3 बजे को म्हारे बुलई लियो। हाँ, ने 3 बजे बुलई लियो ने 8-10, वो लाड़ा का है नी जीजाजी, वे घणा ज मान का होशियार था, तो 10-12 कां जा कां से फूल तोड़ लाया, अने टेप लिया, ने अपनी गाड़ी पे चिपकाई दी। म्हारे कहता जाए, "तमने लेट कर दियो यार।" ने न्या वो ने बई ना पलक चिल्ला चोंट करा, "अरे लाड़ा का जल्दी निकालो, लाड़ा का जल्दी निकालो।" अबे बई बेन ना भी घबराई गई, पर कई करे, उनको तो लाड़ो निकालनो थो। घंटा भर बाद नी, घंटा भर पहला निकाल दियो उनने। अन बैठी गया गाड़ी में, अन गाड़ी में घसाड़ से जमई साहब बैठी गया, अन लाड़ो बैठी गयो, अन वाँ ना ज गाम की एक बई थी, वा टिक्को करनी वा बैठी। अब भैया म्हारे कहे कि "चलो हाँको।" तो मैंने क्यो, कई हाँको, अभी तक तो मैंने देख्यो कि बारात की गाड़ी में, पूरी बारात की गाड़ी की पूजा करे, गाड़ी आला की पूजा करे, उका टायर नीचे नायल धरे, अन ड्राइवर के नेग दे, कई भी नहीं। भाई, म्हारे नेक दो, गाड़ी की पूजा करो, ने फिर लाड़ो आगे चलेगो। अरे चलो, चलो तुम तो। उको जाजी, मां आप कईं नहीं की सकतो हूँ तमारे, हाँ। तो नहीं करी पूजा, ने बैठी गयो तो गाड़ी में, उको तो बाप भी नहीं हल्यो। अरे चल रहे हो तम तो यार। अब भई ठीक है, म्हारे म्हारा नेक से मतलब तो, पर अब जेका पूजा से ज मतलब नहीं, उका म्हारा नेक से भी कईं को मतलब राखो। गाड़ी घेरी, अन किलोमीटर भी आगे नी चल्या होगा। अरे कि एसी चालू करो यार, एसी। तो मैंने कियो, "दादा, या बिगर एसी वाली गाड़ी, अपनी स्टैंडर्ड लाया था यार, सादा आदमी, सादी गाड़ी।" तो अने वो दादो भी कई मालूम 3-4 दिन से नहीं नहाया होगो वो कुंवासो। अने ऊपर से जो लाड़ा को सेंट लगाई लियो न, तेल लगाई न, पाटी पाड़ ली न, म्हारे माँ घड़ी घड़ी कही, "अरे कोई एसी चालू करो, अरे कोई एसी चालू करो।" तो मैंने की, "एसी नहीं है यार, एक मैं दो बार तमारे की दियो।" तो उन्हें लाड़ा कह रहे, "असी कसी गाड़ी कर ली तमने, एक में एसी ज ही नहीं।" उन्हें कहा, "कर ली यार जाजी।" अब 4, 4:30 बजे तो लाड़ी आला घर जई ने गाड़ी टेकी दी। अब भैया, मां शाम को भोजन थो, तो लाड़ी आला घर आला ना थोड़ी मालूम थी कि ये 4:30 बजे को ही जाएगो। उनका अंदाज से 6, 6:30 बजे बारात आएगी, असो उनको अंदाज। तो मां ले गयो, कोई कुर्सी लगाने में है नहीं, लाड़ी का पिताजी ने उनका परिवार वाला म्हारी भोजन व्यवस्था में लग्या है। कोई नहाई रह्यो है, कोई दाढ़ी बनाई रह्यो है, मां की जगह उन्हें कुंवासा ने ले जई ने बारात टेकी दी। अब कई करो मां, अपनी कुर्सी अपन लगई ली न, आई खुजाला न, आई खुजाला न, उसे बात भी कब तक करो, कब तक उके बात का हुंकारा दो यार। अन वो कुल मिलईन बाद में या मालूम पड़ी कि वो जो अपना कुंवासा महोदय था, वे उनाज गाम का था। तो वे लाड़ा के न हमारे मां बैठई गया, अने कहा कि पावणा की मोटरसाइकिल मंगाई ने खेताड़ी चक्कर लगाया है। उनके खेताड़ी जाणू थो, तो उन्हें चक्कर में आखी बारात के जल्दी घेर ली गया। ने भैया, जैसे तैसे फिर दूसरा पावणा ना आया, ने कोई ने पानी पिवाड़ियो, ने चाय पिवाई दी, ने बस असो हुयो मामलो। हमारी बारात, जो बाकी की बारात है, वह लगभग 7 बजे का आसपास आई होगी। फिर नाचणू कूदणू चल्या करियो, फिर भोजन हुयो। अब बाकी सब तो चली गया, बस उना लाड़ा का बाबूजी ने, फूफाजी ने, वी जाजी ने, एक काकाजी ने हूँ, हम असा करीने पांच छह आदमी बच्या मां की जगह। ने वो महाराज के दूसरा ब्याव ना था, तो लगभग 12, 12:30 बजे आया, वो चौरी फेरा करावा। ने लगभग 2 बजे का आसपास में निमटाया उनने। फिर म्याड़ी बारात विदा होने मंडी ना, बई ना गीत गावन, कया सुन्या को बुरो मत मानजो, न यो न वो न। अन वा लाड़ी भैया, ए लाड़ी इतरा मान के रोवे, इतरा मान के रोवे कि वहाँ जितनी भी पब्लिक थी, बई बेन नान, दादा नान, सब नौ सौ धार रोवे। न जसा तसा गाड़ी में बैठाया न म्हने वे 4 से रात का 2-3 कसा बजाया, हूँ तमारे बताई ज नहीं सकतो, कई कसा बताऊँ तमारे। लाड़ा के लाड़ी वाली जानवर आती, घणो वालो, हूँ ना किराया का चक्कर में फंसी गयो, न तो कोई गाड़ी वाला के पूछे, ने कई भी नहीं हो दादा। 2 बजे मां से हाकिन गाम को कांकड़ भी पार नहीं करियो ने ऊ कुंवासो आगे बैठो ने ऊ की बीड़ी पे बीड़ी ठोके जई रहे ने उन्हें नवी गाड़ी का फाटक में दो एक बीड़ी चूर दी उन्हें। वे नवी गाड़ी में उन्हें उके सेलान कर दी ने लाड़ा लाड़ी ने तो 5 मिनट भी नहीं हुआ, वहाँ भोंगल दी दीन रोई रहा था, जब मस्ती करने लगा उन्हें गाड़ी में। तमारे कईं बताऊं, न तो पच्छे मुड़ीन देखी सकता है। एक दो बार खांस्या कि भाई दादा ना घरे चली चलो रे, आधा घंटा में घरे फेंकी दूंगा तमारे। फिर जितनी मस्ती करनी हो, इतनी करजो, पर उनके दोई के तो ने मस्ती करने में इतना मजा आई रहा कि न तो जाजी की कईं उनके शर्म ने गाड़ी आला की शर्म। अन न्या आई गयो, बारात उतार दे, अन फिर जैसा तैसा जइन 3 बजे रात सुत्तो घरे, कईं नींद भी नहीं आई। अन 4 महीना तक उन्हें दादा का न्या की जगह चक्कर काटे, किराया का पैसा सरू। जद जइन 4 महीना में उन्हें दादा ने दिया किराया का पैसा, अन वे भी दो तीन टुकड़ा में दिया, अन उन दिन से कान पकड़्यो कि भैया, दूर का ढोल सुहावना है, कोई की अरात बरात का भरोसा काम नहीं होएगो, तो दूसरा काम पे नौकरी पर लग्यो एक फैक्ट्री में, अन उन्हें गाड़ी की किस्त ना भरी, पर उका बाद बरात दूसरी जगह नहीं ली गयो, खाली एक जगह एक बार और फंसी गयो, तो हूँ वहाँ भी मजबूरी में, किराया का चक्कर में नहीं। हाँ, न वहाँ भी ऐसा ज घाघा रोलो हुयो, तो ये बारात ले जाणो सेज बात नहीं है हो इनमें। हाँ, ने बहुत ही ज टेढ़ो काम है यो। तो दूसरा का भरोसा कईं काम नहीं करनो, अपनी भुजा पे भरोसो होए कि हाँ, हूँ मेहनत कर लूँगा, कमईन भर दूँगा, तो ज कईं ऐसा उल्टा टेढ़ा काम करना। बाकी दोस्त ना जय राम जी की और जय श्री महाकाल। वीडियो कसो लग्यो, कमेंट करीने जरूर बताओ।